Улуг орук бар чораан улус мынчаар чалбарар. Сенгел Тывазының турар байдалының дугайында кысказы-биле таныштырарга мындыг. Баян-Өлгий аймактың Сенгел сумузу Моол Республиканың соңгу барыын кызыгаарында турар болгаш, чөөн талазындан Россияның Алтай Республика-биле, барыын талазындан Кыдат Улус Республиканың Синьцзян-Уйгур автономнуг району-биле, чөөн болгаш чөөн мурнуу талазындан тус аймактың Улаан-Хус, Сагсай сумулары-биле тус-тузунда кызыгаарлажып турар. Суму барыын талазындан чөөн талазынче 200 километр, соңгу талазындан мурнуу талазынче 300 ажыг километр чаттылып баткан. 4,5 муң дөрбелчин километр девискээрлиг. Ол девискээрниң 2073 газы сиген кезер шөлдер, 14750 газы арга-арыг болгаш одар-белчиир чери болуп турар. 1999 чылдың 6 айда санаашкын-биле 500 өреге азы 2000 ажыг тывалар чурттап турар. Тус сумуда чурттап турар тываларның кол ажыл-агыйы — мал. Олар беш чүзүн малын малдап, тайга-таңдызындан аңнап, чылдың дөрт эргилдезиниң аайы-биле көшкүн амыдыралдыг чурттап чоруурлар. Сенгел тывалары казактар, моолдар-биле кады чурттап турар болгаш, ол дылдарны тергиин эки билирлер. Олар төрээн дылынга чүгле боттарының аразында чугаалажыр. Тыва дыл оларга колдуунда өг-бүлеге чугаалажыр дылы болу берген. Школа назы четкен уруглар суму төвүнде моол школага өөренир. 1993 чылдан эгелеп тыва дыл, чечен чогаалды школа программазынче киирген, а өске эртемнерни моол дыл кырында өөретпишаан. Мында, Сенгел сумузунда, тыва дыл кырында солун-сеткүүл үнмейн, радио-телевидение дамчыдылгалары болбайн турар. Сенгел тываларының чурттап эрткен төөгүзүн эртемденнерниң ажылдарындан, төөгү архив материалдарындан ап көөр болза, олар шаг-шаандан тура Төп Азияның делгем девискээринге көшкүн аймактар-биле кады кожа чурттап келген. Олар төөгүнүң агымының аайы-биле улуг күрүнелерниң составынга бактаап келген. Ак-Хем аалдарында чедип келдивис. Малчыннар көжүп чоруунга белеткенип, машина-балгадын септеп турлар. Өгнүң эр ээзи, хөйүк сөөктүг Серот Нямняк оглу 78 харлыг, ынчалза-даа аныяксыы аажок, ол хире харны кижи белен берип шыдавас. Арыг агаарда ыш, бус чок, сайгылгаан электричество чок, бойдус-биле кожа чурттап чоруур болгаш ындыг бе? Эскерип чоруурга, мында тываларның аныяксыы, орлан-эрестии черле аажок. Серот ирей 36 чыл ажыг аймакка, сумуга чолаачылап чораан. Улан-Баатарга 8 чыл ажылдааш, ам хүндүлүг дыштанылгада олуруп турар. Өөнүң ишти Мөндүр Самаа уруу ат-алдарлыг садыгжы, үшкү бүгү Моолдуң садыгжыларының съездизиниң делегады, алды ажы-төлдүг. Мөндүр угбай солун сактыышкыннарны биске кылып берди. Чүл дээрге 1962 чылда Салчак Тока Калбак-Хөрекович маңаа Сенгелге чорда, ооң аъш-чемин кылып берип, поварлап турган мен деп сагынды. Оон аңгыда Тывада Моолдуң Чиңгине консулу дээрги Пунсак-биле төрел боош кады өскен. Мээң байырымны чедирип көрүңер деп дамчытты. Биске аалдап чедип келзиннер деп чедирер силер дээн чүве. Мөндүр угбайның бо чагыын ыяап-ла күүседир бис. Ам өгнүң эр ээзи-биле чугаадан кылыптаалыңар. Сөс бүрүзүн кичээнгейлиг дыңнап олуруңар. Бистер болза Тывада экии деп экиилежир бис але. Силерниң болза, ийе, силерниң болза канчаар экиилежип мендилежирил? Эң баштай келген улуг улуска мендилежирин сурап олур силер бе? Ийе. Амыр-чаагай силер бе деп мендилежир. Амыр-чаагай силер бе? Ону дөө кижи менде, менди деп харыылаар бе? Харыылаар. Ынчап мендилежир бис. Силерниң ам бо мал-маганыңар сол-дур бе, бо кыжын, бо кышта эки эртти бе? Мал-маганыңар, хой. Мал малгар. Ийе, эки сол кыштады бе бо кыжын? Бистиң бо кыжын бо алдын делегейивис бурун мынча улуг хар чаап көрбээн. Бо кыжын бо Ак-Хемивис, бо Хан-Алтайывыс дөзү улуг харлыг болган. Харлыг болгаш, чайын үскен бораан бичии болгаш, черивис көктевээн. Ону малывыс чуттан шала өлүп, мынча улуг мындыг чут черле бо мен бо чашка чедир, бо Ак-Хем, бо мындыг черивис хара турар, мындыг хар көрбээн бис. Бо чылын малывыс чаза өлүп-түр, чуттан. Чуттан. Бо көп хадыңманың малы төөзү, казак, тываның малы төөзү өлүп-түр. Мону ам бо Бай Алдай боду билир, ёгары бис аңаа бо бис айтып дылывыс четпес. Ийе, ийе. Өрү айтыр дээр ырак, куду айтыр черивис кадыг, бая мынчап олур бис. А силер ам чүү деп чалбарып чаннады силер тайгага, тайга-таңдыга? Бис бо Бай Алдайга чалбарырда, Харлыг Хайыракан деп, дээ улуг ак баштыг дээ олур, дээ улуг дагны Сеңгел Хайыракан даг деп айтыр. Ол улуг даг дии Улаанбаатар бергейстерде, дээ улуг даг ол. Ийе, ийе, ийе. Ол улуг, ол Сеңгел Хайыракан деп ооң адын адаан. Сеңгел Хайыракан деп давыска ол, Бай Алдайым, улуг Хайыраканым, өршээ, авыра деп, ынчап чалбарыр бис. Ам шагаада турду карса, бистиң чалбарыывыс база өске: доңгулаанга бүдүртпе, калбаанга тайыспа, Хан Алдайым, алдын хүнүм, мөңгүн айым, бээр көрген бедик даглар, хая көрген кадыр даглар, эзер болган кертиктиг, эмиг болган сүүрлерлиг, калбаанга тайыспа деп, мынчап улуг чалбарыыр, ооң артында улуг чүвевис бар. Хая-дашка, бо суг, кара суг төөзүнге чалбарыр бис. Ол шагаада ынчап чалбарып, ам малывыс өлүрде, бая ол Бай Алдай, азыра, авыра, амды бо улуг бакты көзүлдүрбе, Хан Алдайым деп, мынчап чалбарып олурар бис бая. Боода. Шагаа деп сөс мында хөй уткалыг болуп турар. Бистер баштай ооң утказын билбейн, пат-ла турдувус. Шагаа бүдүүзүнде чемниң хөй-ле дээжизин ширээге делгеп каан турар. Мында боорзак, быштак, чөкпек, курут, ааржы, чигир-чимис дээш, оон-даа хөй. А кол чем болза бууза болуп турар. Азы мында боос дээр. Шагаа бүдүүзүнде чыл муңгашталы берген турда, буузаны чиириңге, муңгашталы берген чылды ажыдып чип турарың ол боор. Ол база шагааның сагыыр ужурлуг ёзулалдарының бирээзи. Аян-чоруувустуң баштайгы кезээ Сенгел сумузунуң Ак-Хем аалдарының хамы Энкитуя, азы Калбы дээр, ооң аалынга келгеш доозулган болгай. Ам оон уламчылаптаалыңар. Шагаа бүдүүзүнде чаңчыл болган бо аалга чыглып келгеш, салым-чаяан дөстүг хамындан чаа чыл эки боор бе, багай боор бе деп, дүжүткүр бе, мал-маганга хора-чут болбас бе дээш, азы кандыг чүвелерден камгаланып чорза экил, чоок-кавы дөргүл-төрелдери кандыг чоруурул, бак чүве халдатпас кылдыр чүнү кылза экил дээш, оон-даа хөй сагыш-сеткилди дүвүредип чоруур айтырыгларга харыы алыр дээш, мында шупту тываларның чыглып келгени бо. Калбы хам бистерге баштай хамнап алганырын тырттырарын хоруп, чырык кывыспас, караңгыда хамнаарын сагындырып кагды. Ынчалза-даа биске, ол хире ырактан келген улуска, шупту чүве сонуурганчыг болгаш, ону тырттырбайн баар аргавыс чок болган. Оода үнүн-даа болза тырттырып алырын шенеп көрдүвүс. Ол дээш хамга буруувус миннип тур бис. Чаа чылдың маңнайы, эрги чылдың кудуру, а чуртти ажы-төл. Хам-чаяан дөстүг деп чүве база онзагай улуг күш-түр деп бодал караңгыда хамның алгыштарын дыңнап ора, бо кижи бодунуң сеткил-сагыжынга бир тускай кылдыр хүлээп алыр чорду. Бистер маңаа Тывага хамнарның дүңгүр каккылап тургаш, куштар, аңнар үннерин өттүнүп, алганып хамнаарынга чаңчыга берген болгаш, дүңгүр чок ырлап алганырын дыңнаарга, бир янзы. Хамның чырыкты кыпсып алгаш тырттырып болур деп чөпшээрээн кезээн улаштыр көрүп, сонуургаптаалыңар. Байыскалды баянтай мактап алгап көрөйүм. Агый бууру денемниң арык сөөгүн көдүрген, алдын довуракты баянтайым, чалбарып көрөйүм. Күнүм кискен, эн моң байханажым чайлаазың, күрүм чууң хомду хайыркам, баялтайым чайлаазың. Шаның шие, шаның элинтези. От мен жаятым, мырак чокта хадыңга аш бердим, саксыкса, былгап тургер мен жаятым. Бай чөчөк, амыр сериин төс. Чөчөк, чулуң өчөйлүк бак чөчөк. Амыр сериин.